Diggoo waamaa, diggoona beetote oogas na'ona shichet Kafi Televizhiinee dabbechina'ot. Hanaach Kafi Televizhiinooche qanniti haanee na'on yecha giddetoon. Haanee na'on giddi beeto shinaa tookiyaa gemmota antena fqatane ciirooch beddaa tookiyaa gibon. Gongi maccee uumiyoona iibaariyee kocoo bi qannayi tirtine. Gongi maccee na'ochi uumiyoona iibaariyee foremoo Shekkee Guudo Teeppi katemoocha giito bi tunoo ariichehe. Bi aaf giiti foremoo hagoor giiti foremoona wodde andiree shalligeena'ona barbaree maaceena'o besheti na'o tunoon injee qoodechina'o tiijiteete. Besheti maaceena'o shuunee toomooch boono heechee mooch keejje guudee yaabechina'ona shiijereena'o konjoon immi boono shuunemooch kaattoo koteto tunoo getteete. Dakkobete. Dabboto. Kuppi ebi aaf beeto andootta uummona qocee dicoona, barbaree yeshoona, shiijeroon yeshiye, and shoowee qaawaa beetin noomona ekkintino tuneye, uumooshitiyeemona, shiijeroon ooge dicooch becheemona immi shalligoona ne shuuraa rekke beeto. Anoon ikke gaawe dokumento qannayi deeyu teete, sanadoo deeyu teete, aree toomooch ihaateete na illeechooch, Benishangule no beeti Shinaasheena'o, Shina Booro Shinaashiyo, Shekka beeti no maneena'o, Kafechoo, la deshi macco waan beddaa kindiree shuuniyeem shuunoo. Doyoon ciinnimmona, iiwoon ciinnimmona, no waane boonosh daami becee maaye aineton, boonoshi waane no waan weyemmon, dicoon ciinnimmona, qocoon ciinnimmona, noonoon ciinnimmona, no kiinoon ciinnimmona. Aabichi ikkooch iibaariiree, ikkooch kociiree, no iiqqoon kuppiiree, uumiyooch giboona immi shalligoona, shalligeenan andanaacho kicee beeto. And dicoo bi gaa beeto amoone, aaf la danaqqana, bre baatoocheena, baat baatichon la geti gaata bre baatoocheena, baat baaticho yixina yixiyooba, asho eefeen yebeto. Kafa boono waammona, boono noono, boono qeddo, boono amo shaahimmona Kafecho eepin yebeto. Boonsho eepin boono, eboommo Shekka mano, eboommo eefiyane noyito. And wotta Yeri galleteeba, andi mooyo amoone, halla ebin sharaatoye beshii'ina, echiyo noo qaawiihe, baadi sharaato yokkettuniyaan beete, sharaatoo shidaniyoo gaawetone, echiyo noo qaawiihe. Yalla busheen immona, shaagiyoona, xibittinoona, no dane gaata, no ikkittino kuppe, aroochee beshee no uumiyooch, ikkotta yeshaa no geti gaata, Shekka iritoo dane gaata, iritoon no maneena'ochoon no biishiga. Kafa iritoo dane gaa boono biishiga. Shinaashoo waan iritoo dane gaa no echee gaata, noona noona no degee gaata, gaawetone ebich. Bushaa bushoochoo, beshiyoochoo tune ba gub ha'iloona kuppee manjiqqina. La shiishoochi giido, ashichi giido shiishee meetoni aacoochi giido yoochoone immoommon. Maneena'o bee gaata, amoochoona tunee gaata, wodde ikkotte shuunee gaata, kettoona uumiyee iritoo danen barbaree iriteena'o biichoo hakkeete. Wodde phiree no giddeteete anaach. Anaach phiroo ebi keejja shiisheena'ochi yeshoo foremoona baach, wee ibbiyoona baach bi neexiyaachemooch, ikkonoomii dicoo qaawiihe immi shalligoo, ebin ciinnim teknikee komitoo sanadoon giddiite sanadoo toomooch yaatiyoo giddeto no getone. Ikkonoomii dicoo getoo, ebi maccoo keejja maccoo biich beeti gaannoo beete, biich beeti iiqqoo beete. Ashi gaannoo beete, showee iiqqoo beete, aachi iiqqoo beete, ebi iiqqeena'on ikka xaa'ooch daniyoona, ikko ikko waan hammi uumiyoona, investo gedoona, ikkonoomii dicoon deeboo noon qaawiihe immi shalligoona. Ebiye maachi qotta barbaree faayinaansee gatteena'ona faayinaansoon dicciyoo, wee faayinaansee gooreena'on googoona halloo, eretto ashoo daneem, kaattoon shuunee malloo halleem, kaattoon kuppiyoo, ikkinoo ikkonoomiin tookki yeshee shuuneem shuunoone. Ebiye maachi qotta qocoon tookki shuuneemmo. Ebi keejja shiisheena'o boonoshi qocoo boonoshich beete, boonoshi noonoo beete, noonoochino la woddemo shaahoone. Qocoochino shaahi beeti mooyina'o beeteete, wotta bariti qoceena'o beeteete, qoceena'on uumiyoo. Kochi qocoo bulli shappaanoon tatone boono qocoon boono uumiyeemooch, ebi qocoo, ikkoochi qocoon ikko bi ariyeemooch tuniyee shuunoo shuuniyoo bi qaawiihe immi shalligoone. Diddaroo no reechi gaata kutiyaache bi shalligoo ichi degeda. Ebich andichoo amoon bi baree beeto, womi yaamoo yechina. Gammoona maachoo angimooch bi shalligiti, shalligoo beeti goodooch. And kuperee hameemoone ibeeti shalligoo beete. Dane mirtoo beemmoo gaatoona. Ebi shoobee gaata gubbichon tone gaata guutiyaachi meem danem irteenon, beshebesh, gubbich gaawet gommona kubere shiijeroo beshemmone bi shalligoo beet qoodooch. Haanachoo biya beeto barii beete bi shalligoo ta beet. Shuuneqqina, yaabecho goto, haanaach fooreme yaabecho tuno hakke, are dubbeexi yaabecho tuno hakke, gudeexi yaabecho tuno hakke, ikke macco no tuno, desh beddaa shuuneqqina, gaawichiqqi macco immoyon biraamemmooch. And no neecha beeti uumee diddaaree fooremo. Illa gijjoo qaawe, degoo qaawe. Echi shiichi degiya no neechiti moone wottere neeggaachem. Illa NGO moona getone. Gubbicho shalligi beeto baanke neecho hakke. Microfinance neecho hakke, areellooch baankoo neecho hakke, no degiyemmona geton. No kiti no baattoonon. No beet raggooch wodde macce no beet, no beet woraafooch wodde macce no tookka no beet. 13 biher biheresebe no beet. Eboshi no beddaa gedire. No deemi limaato wee uumiyoo, boonoshi no gaaccemmo waani, boonoshi no xuqqemmo toono. Eboshin tookkire, ikkottere, showooch uumi boone. Hala gubbich eboshichi ikkittino, bareena'ommo modelo tunere, deeyure kiciye ikkochiyemmone gaboone beeta. Ebi aafo tone gaata, beet shiisheenon deewoochena, kubbiyoochena, ikkotte hamboone ibetoochena, no gudo gaawe shuuraaro geddi bi yagito, ebi aaf beet yaabechino tone gaata, ebichi gommona, maaco guxxi shuune bo boono yagitinone beeto, ando tone gaata, shiichaana, shalligooti yeena, no qooroochena, kechehone, moo gaawe shalligoone, no shiisheenon tookki hamoo no gaawi, tookki ricoo no gaawi, echo no gaawi, Ikke yaaboo halleena, immi beddaa aaf no shaaddem hinnoon halloo no gaaye immona. Barbaree gommona deggaabe no yagitinone beeto, andon tone gaata. Lanaach maacho nii shiiresh, desh no maachon shuurikkiresh. Mooyo kubbem hinnooch hamooch no ana maacho qutire. Qaayi moon degoo gedoona, shuuraa geddemmoonone, baroono iibaaree moonone be shalligoone. Gooroo goppee mashooch mashaamtoo bee tunoon mulli beshoona bee mooshoo beqqem kotina'o wushee kaattena'o tommooch konjoo gedi boono shuunemmooch woraafe iiwee biiro architen qaabi. Abgime Toppe maccena'ochi woraafe mikre kechi neexe komito woraafe iiwee biirona tookkii ibaadoona Kaf gudooch goppee mashoon wushee shuunoo beet daqqoon qoppoon gedoona degoon imooch ebommoono boorde injoona atte dege iiwee kooceena'on bi yaabiyem hinne tommooch ihaatiyoon geddite. Betlehem Immirich daakkoo beete. Qaba Abgime Toppe woraafe mikre kechi neexe komito Kaf gudooch beeti goppee mashoon wushoo beet daqqoon qoppoona degoonooch ebommoono boorde ihaate goorooch danet Kaf gude iiwee yaabe wulleeno Doono Aklilu Asefi goppee masho and bi beet daqqoon biriitoonem. Woraafe daqqoona labin xoboo hallooch woraafo qaawito. Gutte kaalloon, ikke kaallo federaale xoboo Miizan giite, ikke kaallo taba ochoba woraafe Biltsigina paarti, worekech wulleno yaabitoochina, woraafe daqqe xoboo gii wotechina, amo shoonetana immon boono giddito, boono chooch giddito. Ebi ciini wona no gude daqqoona, Miizaanichi xoboochen no wotto, ubbe dubbiyoochina shuuraakkoo geda, no gude management tune faa qoppichi no beddaa, dubbiyooch daachiyoona, dubbe daqqoona shuuraakkoo yee mummuni shuuneete, ebina wodde daacho waa beete, ebi mashiyo kottiiti, gudda gene akaabooch, woyim duuda gene akaabooch beeti ashi meeto, arooba beeti ashi miixiyo, ando ooke tommo kattaabeene bo waato, aroo baalla begit gaata ikke heeyooch 2176 asho biiyone yecheton. Sane ageno yechetone, ikke shabaatto chootta, 11700 86 ashi meeton, ikke shabaatte raggooch no daachitoochena, andi ketti haabe, qiccaabe no gedaa bee, qiccoona lataato beddaa, macco beddaa, ubbe ibaaren kuttine oogeddite qiccoona, andi hini shabaattooch, oogishan beeto no beshit riportona, ciire 39ne shabaatto gaata gette beeto beete, ebaroona, 3898 ashone, 93 ashone ibara biiyona, ashite gaata shabaatto no beshito. And wonda getommon, 2176 ikke heeyooch no beshitoochena. And yiich 633 asha kaawooch baach riport no beshito. Illa billa no gude daqqoona, and biiyo wosanetommon kattaabe waatone. Gin kattaabe waate geto, buloche muloona no diqqe mooto nune. Wodde dubbiyeenooch, wodde kateme qejjoona dubbiyeno beddaana ando biiyo geto. Ando Bonge kateme qejjoocho wodde macco biiyona yeche beeta kaatto beete. Gimbi dubbiyooch beddaana, ando bommon macce meeto biiyona yeche beeta kaatto beete, Deechi dubbiyo, Gawaati, Shishinna shishi wodde akaaboocho bommi macce meeto biiyona yeche beeta kaatto beete no qoodooch, ooge meeqoqoono geddi bee hamo qaawe beeto qoodoochi wuchino xoboo giito. Doono Akiliil Daakkoona, daabbemooch ebi mashoon wushooyich shuuneem shuuneena'on biriitonem. Ebin alla no shuuna shuuna mushaa hini moon giddetoone noch PowerPoint qanna aana giddetoone, no hammaa beet kaatoon, no hammaa beet yawoon noch giddetoone. And illa no guudooch tabeeshemmi shalligo and goppiyooch bach konjo immireesh ikketefooch bach no yeddaa beetina, bare mooyo beddaha no muricheemmone, bare mooyoo no inde noo gitiyemmone, bare mooyoo no gattine bushoo noo gitiyemmone immi kaattoona, and no yechet yawo ikka bi choomon, hini akroon goppiyooch immi shuuno wochale bi kubbe moomon, ebatunyanoomon, goppiyoon aalliyooch xuggoon modeloo tuno qaabihe. Ihona hul ubbe package-ona xuggoon modelo no tuni gaata, dubbiyoon modelo no tuni gaata, uume guggoon modelo no tuni gaata, goppi biiyo aallaa bi hammi, goppi biiyo batunyanoomon, hini biiyeechoone woddo aan beshe beet biiyeenoo. Wodde biiyeenoo beetete, e biiyeenoo kitaamito xalle gaata, kitaamito no xootte gaata. Ubbe macco wotta geenoo beddaaha naa package-on arii boono gaawati gaata, hin biiyooche qiddee yakkite, ebich modele dubbiyo hallo qaabi immi kaattoona, no shuuna bi shuunee no beetete. Ebich no yechet yawo amoone, hul ubbe aaboon ihona modelo to silent bachi. Aata beddaaha naa silent no dubre beemo immoon yechaana, noochi management-on yibbaata, uuche dubbeena'on ishe shuuno no qaabihe no yammet kaatto beete, ikkino Geeshi dubbiyoone. Guttino Xalle dubbiyoone, keejjino Gimbe dubbiyoone, awuddino Canne dubbiyoone, uuchino Shishoinde dubbiyoone. Ebooshin hin natooch modelo tuniyemmone aana, bareti kaattoona boonon degoona, bareti kaattoona qoppechoon beddaha, kubbe qoppechoon beddaha no gindiit kaatto beete. Ebin no shuune gaata goppiyo no kettiyaa bi hamo hakkiyoon, and goppi biiyo 6000 akaabooch, 600 akaabooch, heeyooch no beshaa beeto, 500ch kindiyo no qaabihe, 400ch kindiyo no qaabihe, 300ch kindiyo no qaabihe. Echa bi no waa gaata, ito kettehe, biiyo kettehe, bare mooyo no iritoono biichaa bi hammoon immi kaattoona, gaawe yawo yechetoone. Ebi maach shabaattooch kiqaaloon akra kaare dechoon, virtual meeting yaana beeto Zoom meeting wodda gommon. Ille no taannan aroo yaabee beeto, hiniche mara aana ubbe 17 dubbiyo, 12 dubbiyoona uuche katemena keejje iiwe yaabechina'ona danna aana, iiwe yaabecho katenanoomon, iiwooch beeti gutta keejje biddin management no tookke dane ina, 8 saatooche duma 12 beddaha naa gaammon no yibbaata bitira to beete. Shabaatte yamoon, boono shabaatte yamooch gaawaatoon giddii ina, boono qoppi bekkaatoon ikke yawo yechetoon, ebina no daabbaa bi hammi gaata, wodde daachoon deemo immi shalligoone ta imbedde. Macco goppi mashooche biqelloon quyemooch Kaf guude mikkire kechi iibaare gatte neexe komite kiceech genne Amiina Hasen shalligichitoonem. E mashoon neechooyich yawo bergix inche beet atton, kaamoona woyina taatoona daamoona biiyooche bi ashittinoon qiddo hakkehe, bi wottoona kitaamiteena'on xallayoona, beet aaco kootee beexaayina'on ikkoona dookkoona beddaha, biiyo mashoon bi beetoon neecho woyina aalliyo hakkee beet qoodooch bich guudo, bi management-on tookkitoona guude yaabechina'o, axaqqu dubbe yaabechina'o, dubbiyo beet iiwe qoppechina'o, xeena extension tookkii ina, kicceta, ekkoteta, qanajeta, shuunee bi shuuneeno mashoon aalliyo kette beetone gin and beddaha beet masho woyin hin goppi masho amo hallete woddo maccoon qitoo shakkitone woddo macco toomooch haybo deetone geetone. Bich qoodooyich yawo bi beetoon neexemmone beet neeche shuuno bich shuuno shuunee beet ariyoona yawo hin goppiyoona waa beet mashoon neechooch ta ta qelloon ta tomookiyoon tagiyoona kitaamitoon xallayoona baach kitaamiteen xallayoona baach biiyoon aalliyo hakkee beet qoodooyich yawo macco biin diggenoona biiyoon aalliyooch axaqalay tii'ino woy ubboona tii'ina busho maache eenoona anaamona barit mooyo aalloon geetoon woyina gibenoona barit mooyo ikkottoona kitaamitoon xallayoona mashoon aalliyo hakkee beetoocho beet qoodooyich ebin diggene shuuno wodde shinkaaw biiyoon no katamitooch aalle kaaw beetoocho taappete. Toccit baajete natooch UNICEF pirogiraame gijje degoona shuuneet shuuneena'ona gaawe daacho kobereto tuno gettete. Qaabi Abgime Itophiye maccena'ochi woraafe faayinaansoona ikonoomi uume biiro 2016 baajete nati UNICEF pirogiraame shuune gaawaatoon Boongi katemoocha qoppete. Haano woraafe taate daniye mooshechene daakkoobeta. Woraafe faayinaansoona ikonoomi biire wulleno genne Wossenech Toomaas ebi goorooch boo yibbaatoona 2016 baajete natooch woraafooch UNICEF gijje degoona shimitte biireena'ona 17 dubbeena'och shuuneet shuuneena'ona gaawe daacho kobereete iitoonem. Pirogiraame degoona woraafooch Dawure guudooch Zaabagaazi dubbiyooch dech deneb xuggooch aachi gofe pirojektoo toocoona diree kaamoona gaawe daacho bekketo tunoono gettitone. Baajete imoona gawaatoona UNICEF pirogiraamo baajete natoona sekterena'ona dubbeena'ooch aacha yiixe miiliyoona yiixe balla shichaa ikke huma gutta balla aara awudde biro shaaceto tunemmona abiche aacha yiixe miiliyoona ikke balla yiixena gutte huma gutte balla shaasha awudde biroon kindiyoona gawaato 97.7% tunoon biriyoona ebina maccoochi gaachittinoon xiishim shuuneena'o gawaateto tunoono biritone. Gawaate shappo bekket shiichee woraafoona kottet Beenchi Shekke guudooch Shekke dubbiyooch booyiti aachi kofo. Iiwe beeroona gawaate beet saaniteeshinoona haayijiine gawaato dubbeena'ooch bekket giishecha gawaatoon shaddo. Iiwe beeroona doye beere baajete gaachoona qeejee toommooch bekket aaheena'on tachoona yechet baajete natooch gogoona shuuniyemmo tunoono beere wulleeno shalligichitone. Baajete natoona kobeeret gallame ga'eena'on kuphiyoona yechet 2017 baajete natooch gawaati yemmina'on gooroon quyeeti yamoon yamoona beshetoye gaawe hinoona macce gaachittinoon xiishemmoch iibaariye shuuno shuuniyemmo tunoon beere hille wulleenoona taate iibaariyoona siivike diddaare gatte wulleeno doono Miliyon Alem gettitone. Xoobe qoodechina'o boono qoodoona woraafo UNICEF gijje degoona shuunee beet pirogiraameena'on maccechi ubbee tiqqe gaachittinoon boono xiishemmoch dabboona dege shuuno beshoon kuphi beddiye iteete. Xoobocha pirogiraamoon tiqqeti sekterena'ochi shuune gawaate irpoorto giddata tachiya bede shalligeena'ooch wochoona biriyo ichete. Bune yeeye xurtinoona sheero imaach tunet kema kemmi toommooch dabbo gi beeto tunoon Kafi guudo Deechi dubbe goyo kitaamitte qoona iibaariye shuune uumiye koore kexo arichite. Bune yeeyoona yeeyittinoon uumiyooch koonjoon immi shuunee beeto bi tunoona 2016 maaree natooch dubbe daqqoona 7 miiliyoono damba tunem bune buchicheena'o becheetina'o tuno getteete. Haano qaabe raadiyoona televizhiine koco Boonge gattooche daneton Tamrat Hayil giddemmo. Koore kechi wulleno doono Wondimmu Woldi dubbiyooch uumi beet bune yeeyona yeeyittino xiishita shawi maacina maachi gabiyooch bi giddemmoch kuphita shuune beeto tunoon gettitone. Dubbiyooch qoodech quxina'on iibaariyona yeeye xurtine dabbe shuuno gawaate beeto tuneta gaangaani bunoon macii beet gochi qeyachina'o beemoon biritone. Dubbiyooch bune uumiyooch barit koonjo ima shuune beeto tunoon gettichi, ebino 2016 maaree natti beche goorooch dubbiyoona qannit 7.5 miiliyoone bune buchicho becheyoono malletetone. Ebiye daakkona Boongi Yuniversiti degoon geddit 300,000ye dambe bune buchicheena'o becheyoono biritone. Beshet 2016 maaree natooch sheere imaachi kema kemmina bona gibire hayile dabbona yechet buno kema taate uumiye shuuneena'ooch bi heechemmoch bi tunoono shalligichitone. Hagoori bune yeeyo beshet natona goomimmona gaawe daacho bekkito tunoon malletechi, kottet yeeye kice shafiro gaawe daqqoochi bi beemono gettitone. Bune xurtinona yeeyona yeeyittinon diciyooch gochi qeyachina'ona uumiyech gaannechina'ochi heeno oogetone iti doono Wondimmu. Bunoon kema kemmi aado yemmaach kemo qaaw yaano tunoon biritone. Dubbiyooch beet bune yeeyechina'ona giddiyech dirdaareena'o boono qoode wullittinon kechemmocho ceegon beshitone. Ambaasaadder Taayye Atsqe Sillaas Ifederi Pirezidaanteno tune wullittinoon daammitone. Shirtine guude macce kereena'ochi mikkire kexona federeeshine mikkire kexo awdine natti shuune goore qeche shafiroon gawaatite. Ebi xoobochina pirezidaanteno Saahile Worq Zewdichi shuune gooro ciireto bi tunona yeshetona Ambaasaadder Taayye Atsqe Sillaas Ifederi Pirezidaanteno tunita wullittino ichete. Ambaasaadder Taayye Ifederi Pirezidaanteno boo tunoye af maachi mooshe ministeerono tunona shuunebe boo yagito tuno archehe. Ambaasaadder Taayye mikkire kexina'o afooch giddona woge qaaron mashaamtone. Haanono daneto Fana Broadcast Corporate ochene. Oogetina'ona shuchet Kafi Televizhine dabbechina'ot, hanaachich Kafi Televizhinooche qannit haaneena'otooch dabbiibe yagetina'on shaahiyete haaneena'on gidda beetooch na tookka yago geddetota antenef qartane. Echeno aade qannayeena'ona tookki gallame yago. Diggo.